بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай мел кхайкабаьннах, вайца массаза вагӀа а вагӀаш, рузбане вар СагӀанаькъан Закри яхаш саг. Закри хоза гӀулакх долаш, кӀаьда-мерза саг вар из, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Из дагалаьцав вай, иштта вайга дакъа ламаз де аьнна каьхат хьадайта нах а укх кӀира, берригаш дагалоацаш, да ТӀой-Юртара Гаданаькъан, йоккха саг генаян сагарте хайра вайга. Из дагалаьцаб, аваре сийхана кхо зӀамсаг веннав вайцига. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба, уж дагалаьцаб вай. Иштта из болх моттиг а баь зикар даьккха мел кхайкабаьб вай. Цу аваре хьакъехьа аргда вай, хьал сийхана аваре яь кхо зӀамсаг веннав. Кхо зӀамсаг валара, цу юкъе саг йоалаяь хила тарлу, дезал бус. Хьал саг йоалаяь веце, ваха а вахаш, дуккха нах шийх хьа а баь болаш, ираз долаш, ваха йиш йолаш вола саг вахе, тӀа а техе машен, Дала вайга иштта нах боабе а йоахац, уж моттиг лелае а йоахац вайга. Вайга Дала лорале а йоах. ХӀана аьлча кегийча нахага вай сабаре хила ца оале, из деррига а мичара доагӀаш да, сабар дӀадаьлча хулаш дола хӀама да из. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Марзабеков, Тачиева, Гамбердов яхаш леймой лоархӀаш, кхаь тайпан кхо зӀамсаг ва уж веннар. Цигача цхьаькха шиъ-кхоъ машен йохаяьй, йоккха самосвал йохаяьй, кӀалтӀа йоаккхаш. Хьал чӀоагӀа лозабаь, чӀоагӀа болх моттиг а цу наха шоай дегӀашта, дегӀа мара тӀаийцар, цхьан машен чура нах ба уж байнараш. ТӀаккха марха дӀадаьнначул тӀехьагӀа хьал Олкома аваре яь ши саг веннавар вай пхелагӀча дийнахьа. Боккъала дукха хьехамаш ма даьдий вай. Вай деш дола хьехамаш, вай нахага яхаш дола хӀама, дӀаалийтар духьа, Ӏомадаь, хоза къамаьлаш дац уж. Веза-Воккха волча Дала вайга дӀаала яхаш, Дала сий долаш волча ший пайхамарагара, хьадисашца вайна хьабелгалдаьха хӀамаш да уж. Тассаш хӀамаш да тӀа уж яц. Ала, ший дезалхочунга ала, вешийчунга ала, тайпахчунга ала, вай массане а оале, гӀулакх хургда цох. ДӀаэцаргда, дӀаэцаргдолаш беса, боккъала цкъа а яьнна ца Ӏеш, шозза, кхозза, иттаза яха деза из. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, пайхамаро дин дӀакхайкадеча хана, цкъаи шоззеи дӀааьнна, дӀаэцац аьнна Ӏийна вац из, дӀакхайкадаьд цо из, дӀакхайкадаь вайна тӀадиллад къематди хьадаллалца. Ӏалам наха, моллагӀа волаш вола сага, бусалба сага амар-нахьи лоаттадар цу сага тӀехьа да. Дехар дергда-кх вай кегийча нахага машенаш жема е, тӀаккха чӀоагӀа сиха лелаю машенаш. ХӀанз вайцига хьачуваьлча машенаш сиха я, Сабарнах дӀаваха, сийхана Махачкала дӀаваха юхавенав со, цу Ӏоараваьлча сагагӀа оагӀорахьа, Нохчий мехка, Селий мехка машенаш я, сона, сайга хаьттача, цу тӀа багӀа, машен тӀа багӀаш бола нах сабарех болаш санна хийтар сона. Вай мехка хьачувоаллаш а, духхьал хьона тӀатоха боахкаш санна тӀа а хехкаш, АллахӀ саца бокъо йоацаш, наькъа юкъе сувца а сувцаш, кӀезига гӀулакхаца, хӀаманца машен тӀа багӀаш бола нах мел хила йиш яц цунах. Уж кегий нах, царех саг вай хьоахаваьв, моллагӀа вола царех сиха венна воаллар, корзагӀа венна воаллар, дӀатӀаваха, Ӏа со молла бикий вуг яхе, Ӏа со шоаш гӀалат вуг яхе, хьа гӀулакхах хьабоагӀаргболаш, боккхийча нахаца лерхӀам болаш ба уж нах. Амма бакъда машен тӀа ниӀ дӀакъайлачул тӀехьагӀа дицлу царна из. Из дицдала йиш йоацилга, уж хоза гӀулакх цар дегӀаца долаш дола сом даккха дезилга, дӀаала деза вай, машенаш дӀачухайча, Ӏодехкаш, хьаараваьлча, хьаийдеш мишта хул хоза гӀулакх. Боккъала сабаре хила ала царга, сабаре хила ала, ший да водаш вола, боккхий нах чубагӀаш саг хул, бераш чудагӀаш саг хул, юхе-юхе машен тӀа а техе, лозаваьча верца цу лозаварах. ЦӀа лозаваь саг-м, валлахӀи, дикагӀа ца хулаш, цо лазараш деш дӀа ма воде из. Дехар дергдар вай, боккъала машенаш я, сабаре лехка, машенаш хӀара цӀагӀа шишша кхоккха ма йий уж, сабаре хила аргда-кх вай царга. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда, Дала гешт долда байначарех, Дала къахетам болба царех. Вай мархий бетта чу хиннад вай, Дала вай марха къоабал долда, вай хьийга хало ший духьа йойла вай Дала. Дала вай хьийга хало Ӏибадат Дала доадергдац вай, Дала боккха къахетам лургба вайна. Амма бакъда хӀанз вайна тӀехьа да кхы а дола дикача хӀамашта кийчдалар. Дика хӀамаш малагӀаш да? Хьажол да, Ӏумратал да. Ӏумрат, мархий бетта чухь нах хиннаб, вай мехкара хиннаб Ӏумрата, из Ӏумрат деза мишта да аьлча, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, йоах: «عمرة في رمضان», мархий бетта деш дола Ӏумрат да, «تعدل حجة», хьажола нийсхо еш да шоана, аьннад цо. Хьажол тӀера доаккхаш да яха маӀан дац цун, амма бакъда хьажола нийсса маьлагахьа да яха маӀан да цун. ЦӀаькханахьа Умму Сулайм яхаш кхалсага аьлар, аьнна, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «عمرة في رمضان», мархий бетта чухь даь долаш дола Ӏумрат да, «تعدل حجة معي», соца цхьана деш долча хьажола нийсхо да шоана. Хьал, мархий бетта даь Ӏумрат да, пайхамарца даьча хьажола нийсса яхар, чӀоагӀа доккха совгӀат да из, боккха кхаъ ба пайхамаро вайга боахар. Ший аьттув болаш вола саг вахаш бакъахьа ва, Ӏумрат деш бакъахьа да. Элчано йоах ший хьадисагахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «النفقة في الحج», хьажол дергахь дохкаш дола рузкъа, «كالنفقة في سبيل الله», Даьла наькъагахь дехкача рузкъанах тара да шоана, «بـ700 ضعف», 700-зза Даьла наькъагахь дехка хӀама совдаларах тара, хьажолгахь дехка долаш дола хӀама иззал совдоал шоана, аьннад. Ӏаишатах дийцад-кх, радияллахӀу Ӏанха, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها في عمرتها, цо Ӏумрат деча хана пайхамаро аьлар цунга: «إن لك», хьона, «من الأجر», йоалах, «على قدر نصيبك ونفقتك», хьа дакъан, Ӏа дохкаш долча хӀаман боарамехь цунах болаш бола маьл ба хьона. Цудухьа ший араваьнна волаш вола саг шийга долча хӀамах наха дакъа деш, наха даа хӀама луш, ший багара хоза дош оалаш, къахьегаш волаш, наха хала воацаш, сага халахетаре воацаш, иштта хилар, цо хьалоацаш дола дакъага хьежжа Дала маьл лу цунна. Амма бакъда водаш вола саг ший рузкъанах, хьаьнала рузкъанах из ваха везилга, хьажол деш вола саг араваьлча, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا خرج الحاج حاجة بنفقة طيبة», цӀенача рузкъанца из араваьлча, «ووضع رجله في الغرز فنادى», ара цо ког Ӏолайзаш дӀаваха, аьнна, кхайкарал доах цунга, оал цо кхайка из: «لبيك اللهم لبيك», Везан Даьла, хьа гӀулакха этта ва со, цо аьлча, «ناداه مناد من السماء», сигала оагӀорахьара кхайкарал доах цунга: «لبيك وسعديك», Дала хьа оттар къоабал долда, Дала хьо аравалар даькъала долда, «زادك», хьа кхача, «حلال», хьаьнал ба хьона, «وراحلتك حلال», хьо тӀавагӀаш йола хьа хӀама хьаьнал я хьона, «وحجك», хьа хьажол, «مبرور», дика хьажол да хьона, «غير مأزور», зе кхийтта дац хьона из. «وإذا خرج», из араваьлча, «بنفقة الخبيثة», бӀехача рузкъанца, «ووضع رجله في الغرز فنادى لبيك», Везан Даьла, хьа гӀулакха эттав со, цо аьлча, «ناداه مناد من السماء», сигалара оагӀорахьа кхайкарал доах цунга: «لا لبيك ولا سعديك», хьо этта вац, хьа аравалар даькъала дац, «زادك», хьа кхача, «حرام», хьарам ба хьона, «ونفقتك», хьа рузкъа, «حرام», хьарам да хьона, «وحجك», хьа хьажол, «مأزور غير مبرور», дика доацаш, шийх зе кхийтта хьажол да хьа дар, аьле, кхайкарал доах цунга, йоах. Аравоалаш вола саг ший дӀахьош дола рузкъа цӀенача хӀаманца, хьаьнала хӀаманца Дала къоабал ший хьажол шийна дар дезе, иштта хила веза. Элчано цӀаькханахьа йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من خرج حاجا», хьажол де араваьнна саг, «فمات», из валча, «كتب له أجر الحج إلى يوم القيامة», къематди хьадаллалца хӀара шера хьажол деш мо Дала маьл дӀаязбу цунна, йоах. Хьал вай мехкара иштта арабаьнна, цу Макка бейна цига дӀабехка боахкаш дукха нах ба вай. Иштта вайца вагӀа Измайло Адл-Хьамид ва молла, Ӏалам саг вар, цу Макка валар хилар, цига дӀаволлар хилар. Дала хьа мел дайтача шера Адл-Хьамида а, цига баха байнача наха а, хӀара шера хьажол деш миссел Дала маьл дӀаязбу цунна. Элчано йоах ший хьадисагахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «تعجلوا إلى الحج», хьажолга сихо елаш, يعني الفريضة, параз хьажолга. «فإن أحدكم», шух цаӀ, «لا يدري ما يعرض له», кхоана шийна фу тӀадоагӀаргда хац шоана, шоай аьттув боллаш хьажола сихо елаш, аьннад пайхамаро. Элчано цӀаькханахьа йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «يغفر للحاج», хьажол деш вола сага Дала гешт ду шоана. «ولمن استغفر له الحاج», хьажол деш вола саго гешт дар дийхача сага Дала гешт ду шоана. Хьалцига дӀабаха дукха нах ба-кх вай юкъе кешвенна багӀаш. Шоаш цар гешт дар дийхача Дала гешт ду царна, цар гешт дар дийхача сага Дала гешт ду царна. Цудухьа вай а цар Даьлагара дехар, вайна гешт дар цар дехар, из васкет дергда-кх вайга царга. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: حجوا, хьажол делаш, فإن الحج, хьажол, يغسل الذنوب, хьа къинош лувчадеш да хьона из, كما يغسل الماء الدرن, хьа дегӀаца йолаш йола мӀад, моллагӀа мӀад хино дӀаяккхарах тара хьа дегӀацара къинош дӀадоахаш да шоана хьажол, аьнна, иштта хьоахадаьд. Цхьаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور, дика хьажол, ليس له جزاء, бекхам ма бац хьона цун, إلا الجنة, ялсмале мара. Дикача хьажола бекхам ялсмале мара яц. قيل: وما بره؟ Пайхамарга хаьттар: يا رسول الله, дика хьажол яхар фу яхилга да из? إطعام الطعام, хьайга долчунах Ӏа даа хӀама далар да хьона, وطيب الكلام, хьай багара доагӀаш дола дош кӀаьда-мерза алар да хьона, аьнна, иштта Элчано хьоахадаьд из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: وما سبح الحاج من تسبيحة، ولا هلل من تهليلة، ولا كبر من تكبيرة. Хьажол деш вола саго тасбихь ма яьккхац хьона, لا إله إلا الله ма алац хьона, الله أكبر ма алац хьона, إلا بشر بها تبشيرة, цу хӀара цо дӀайоаккхаш йолча тасбихьа духьал Дала цунна кхаъ байташ мара, йоах, кхаъ болаш мара. Дала диканца цунна кхаъ болаш мара, тасбихь меца хьона цо яхаш, иштта Элчано цу хьажолца хотталуш дола хӀамаш белгалдоах вайна. Дала цига ваха воаллаш вола сага дӀаваха аьттув болба. Дала хьажол къоабал долда, Ӏумрат къоабал долда. Дала вайна, вай мехка, бусалба наха диканца кхаъ болаш, вайна дика дуӀа даь долаш, Дала царна а вайна а гешт даь долаш, могаш-маьрша цӀенах тохалба уж. الحمد لله الذي جعل البيت الحرام مثابة للناس. أشهد أن لا إله إلا الله نهى وأمر، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله أفضل من حج واعتمر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، لقد فرض الله الحج على أمة الإسلامية. Дала парз даьд хьажол дар бусалба наха, Элчан уммата тӀехьа, بهذه الآية, укх аятаца. ولله على الناس حج البيت, Дала адамашта тӀехьа хьажол дар парз даьд, من استطاع إليه سبيلا, ваха ваь наькъа низ кхоачаш волча сага тӀехьа яхаш долча аятаца Дала вайна тӀехьа хьажол парз даьд. في السنة الخامسة من الهجرة, пайхамар Маккара Мадинате хӀижрат даь дӀаваха пхелагӀча шера да из. وجعله النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро خامس أركان الإسلام, ислама пхелагӀа йола маьже яьй цох. وخصص فرضيته, из парз хилар хьакъоастадаьд, على من استطاع إليه سبيلا, ваха ваь наькъа низ кхоачаш вале аьнна, цу дешаца. وهو, из саг ва из наькъа низ кхоачаш вар, ваха ваь, من وجد سعة وصحة تمكنانه من الوصول إليه, цига дӀаваха могаш-маьрша волаш, паргӀато йолаш, дӀай-хьай ваха кхоачам болаш вола саг ва цига низ кхоачар яхар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من لم تحبسه حاجة ظاهرة, гучча долча хьашто соцаваь воаца саг, أو مرض حابس, е лазаро лаьца воаца саг, أو سلطان جائر, е къа деш вола паччахь ца вохийташ, никъ къайла воацаш, никъ бийла из хуле, ولم يحج, цо хьажол ца дой, паччахьо юхатеха вац, лазаро юхатеха вац, гучча дола хьашто лаьца вац, فليمت, лейла из хьажол ца дой, إن شاء يهوديا, яхӀуди волаш лейла из, وإن شاء, шийна лой, نصرانيا, насрани волаш лейла из, аьнна, Элчано ший хьадисагахь белгалдаьккхад из. عباد الله، إن الله جعل بيته, ший цӀа, Маккара Хьажа цӀа Дала, حرما, хьарам яьй Дала, آمنا, тешаме йолаш. Хьарам яхар фуд? Цун чухь къа де йиш йоацаш, цун чухь хьай да вийна волаш вола моастагӀа духьалкхийтача, цунга хӀама ала йиш йоацаш. ومثابة للناس, наха маьл баккха моттиг яй из, محل كسب المثوبة, маьл боаккхаш йола моттиг яй цох. وأمنا, тешаме моттиг яй из, وهدى للعالمين, Ӏаламан, деррига Ӏаламана нийсдеш Дала яь моттиг я Маккара хьажцӀа. فيه, цунгахь йоах Дала Къуръан тӀа, آيات بينات, белгал йола аяташ я шоана, مقام إبراهيم, ИбрахӀим пайхамара когаш тӀа лаьтта моттиг йолаш я цига яхаш Дала Къуръан тӀа хьоахаю из. وجعل قصده, из лар, цига ваха аравалар, مكفرا للذنوب, вай къинош Ӏодоахаш, къинош дӀадоадеш кафарат деш да. وجعل العبادة التي تؤدى فيه, цига хьадеш дола Ӏибадат, لا تؤدى في غيره, кхычахь доацаш дола Ӏибадаташ Дала цу метте белгалдаьхад вайна. كالطواف, хьажцӀен гобахарах тара, والسعي, шин лоам юкъе саӀй дарах тара, والوقوف, Ӏарафате сацарах тара, والحلق, корта башарах тара. وجعل الصلاة فيه, цигахь дола ламаз, بمائة ألف صلاة, 100 эзар ламаза нийсдаьд, فيما سواه, кхычахь деш долча 100 эзар ламаза нийсдаьд. هذا البيت, ер цӀа, из хьажцӀа, هو أول بيت وضع للناس, наха эггара хьалха Ӏодилла цӀа да из, ببكة, Макка чухь. فرض الله حجه, цига хьажол дар парз даьд Дала, على كل مسلم, масса волча бусалба сага тӀа. عاقل, хьаькъале волаш, بالغ, пхийттара ваьнна а волаш, مستطيع, низ кхоачаш а волаш, على الزاد والراحلة, кхачан тӀехьа а, дӀаводаш, юхавоагӀаш, дӀаваха хӀаман тӀехьа а. وعلى نفقة ذهابه وإيابه, дӀаводача хана, юхавоагӀача хана а шийна кхоачам хилла нафакъа хилар а, кхача хилар а, ахча хилар а. وعلى نفقة عياله, дезала кхачан тӀехьа а низ кхоачаш а волаш, из дӀа а ваха юхаваллалца. إلى ما بعد عودته, из юхаверззалца дезала кхоачам хилла хӀама юхедита а волаш. Из ва из низ кхоачар. وأن تكون هذه النفقة, из вай дувцаш дола, цига дохкаш дола хӀама мишта хила деза, فاضلة على حوائجه اللازمة, гуччахь долаш долча хьаштал совленна хила деза из, цӀа дехка ваха везац из, шийна эшаш дола хӀамаш дехка ваха везаш вац из, وديونه, декхар нагахь санна доале, декхар дӀаденна, ший наьха декхар дӀаденна, е шийна ха яьккха, иштта ваха веза цо. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: الحجاج, хьажой, والعمار, Ӏумрат деш бола нах, وفد الله, Даьла тоаба я шоана из, يعطيهم, Дала ла а луш, ما سألوا, цар дийха хӀама, ويستجيب لهم, царна ما دعوا, цар деш дуӀан жоп луш болаш, ويخلف عليهم, царна тӀехьа ما أنفقوا, цар дӀадехка дола хӀама, الدرهم بألف ألف درهم, эзар, эзар шайгахьа Дала совбоахаш, Дала тӀехьле еш, иштта хӀама дохкаш моттиг я из. فيا سعادة, Дала даькъала волва, من لبى نداء ربه, Даьла орахь денаш кхайкара, хьажол де аьнна кхайка, Даьла орахь долаш кхайкара жоп а денна, ара а ваьнна, لبيك اللهم لبيك, Везан Даьла, хьа гӀулакха этта ва со, хьа гӀулакха этта ва со, аьнна, хьажол де арабаьнна нах Дала даькъала болба уж. Цига кийчлуш бараш Дала даькъала болба. ويا فوز, йоккха дакъало я-кх, من وقف بعرفات, Ӏарафате соцаргволаш саг кхоачаргьяр. ولبى وكبر, цу метте لبيك аргдолчунга, الله أكبر аргдолчунга Ӏарафате саца-саца йоккха дакъало я-кх цунга кхоачар. فغفرت ذنوبه, ший къиношта Дала гешт даь а волаш, цигара юхавоагӀаргволчунгара йоккха дакъало я-кх. ونال الحظ الأوفر, эггара доккхагӀа дола дакъа, йоккха йола комаьршал шийга кхаьча а волаш, юхавоагӀаргволчунгара йоккха дакъало я-кх. Дала Къуръан тӀа йоах: إن الذين آمنوا, иман дилла нах, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал яь нах, طوبى لهم, цу наха даькъала хилар да шоана, وحسن مآب, цу наьха берза моттиг хоза я шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала цу нахах долда вай. Дала цига хьажол де, Ӏумрат де нигат даь ара мел воалаш вола саг, Дала могаш-маьрша дӀа а вугулва из, Дала могаш-маьрша цӀенах юхатохалва из. Дала вайна а, бусалба мел болча наха беркатенца, Дала вайна гешт дерца, боккха къахетам бахьаш, цигара юхабийрзачарех, цӀабоагӀа болчарех болба уж. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.